Pas, pas, pas saja. Nah. Oh, nah, ada aja. Oke. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, tatamu lagi kita sanak sabarataan di GJ Official. Kali ini kulai kita kabanjiran kampung. Infonya jadi di kampung kami, tepatnya di Desa Cahaya Baru, Kecamatan Jejangkit, Kabupaten Barito Kuala, tengah dilanda banjir. Nah, infonya sudah merendam kurang lebih seminggu lah, untuk di ruas-ruas jalan raya nih sudah sekitar 3 hari. Nah, tapi kalau di kampung sudah seminggu lebih. Ye, ye. Seminggu lebih. Nah, jadi ini posisinya di jalan utama lah, jalan utama menuju ke Jalan A. Yani. Tepatnya di Jalan Rai 7. Ini akses utama kami, masyarakat Jejangkit, menuju ke Muhara atau ke jalan ke Banjarmasin. Nah, ini akses utama kami dan bisa kalian lihat untuk ketinggian air sekitar berapa lah? Sekitar ya 20 sampai 30 senti lah. Hampir di seluruh jalan. Ya. Nah, itu di sana tuh. Oh, iya, iya. Aduh, ya. Nah, tuh di ujung tuh. Nah, tinggi lem nih tuh, Hot. Ya, nggih. Nah, di sini ya, ta sorot sedikit. Kita hadangi dulu bubuhan acil-acil tuh, jadi kawa kita bawa lah. Nah, kita bagana di sini gin dulu. Karena behujung anu tuh di dalamnya, nah, intangan acil bejalan tuh, nah. Salah satu titik nang tadalam. Oh my, oh my. Nah, nah. Lawan pas waktu banjir kayak ini, sanak lah, apalagi kita di perjalanan tuh, jangan tapi balaju-laju banar. Soalnya kita kada tahu yang kita lewati ini entah ada lubak, lawan jua ada rumah warga atau apa. Nah, itu jadi jangan tapi balaju-laju. Selain daripada keselamatan kita, kita, buhan pian, buhan kita seberataan pokoknya, ya lo. Nah, jadi selain dari keselamatan buhan kita, nah, lihat teh, siapa tingginya? Tinggi lem itu. Noh, dalamnya teh. Han. Jadi, nah, di sini, ini jalan utama nih, kulai. Jalan utama kita bila hendak keluar. Dan kita bawa, kita bawa lah. Kamanaan? Buat ya? Buat, buat, buat. Selajurnya lajar kita. Buat, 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 buat. Nah. Ada, ada bakajal, nya libar aja. Anak warna biru deh. Oh, pas saya ulun tingkat SMP itu barang. Iya. Nah. Bulikannya nah. Dari kalakai. Iya, bujar lah. Nah. Iya, anak keluar ya ini matai, Muhammad. Mana mau berita? Ini ala celah. Jadi kita bulik udah. Hanyar ya pas ulun tulak nih, nyar buliknya. Nah, iya aku jaku di rumah. Santai aja jua tadi, Bapak Udin jua tadi han, aja likor. Santai ya, naik ulun nih tadi nak keluar. Ada nang ditukar ya, ada buhannya minta tukarakan kayu kah pinanya bola anu karampatai. Buat siapa? Tahu nih, nyata tadi tuh ada anu Aijum tadi nelpon nih. Ada Bapak Isak lah. Ada tahu lagi. Tadi Bapak Isak. Sini dalam ini juga nah. Di sini nah, di sini dalam nah. Nah, ini sama. Nah, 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 di sini mama kita tuh semalam. Sana. Nah, sini kan. Yang sana mau kita tuh kita anu pondok pesantren. Di sana. Ini lain. Sini yang banyak orang terabah semalam. Sini banyak orang kada tahu. Ini di sini samalam tuh kam urang tarabah, kam. Inya dalam benar kalau. Ya, aku kan ditapan mereka kah? Ya, kok. Dalam banar. An, termasuk dadalamannya. Bubuhan nang turis-turis ni, Bang. Ah, bawa maunjun lah. Hei. Ah, apa ada lagi? Usman, anu, si Imah aja nang nularkan dan jangkot sah. Aduh, Usman, bisa. Antar. Ke poskes tadi. Oh, masih kah magang nih? Di, anu, ada tugas apa aja di, oh, sini? Maka sudah, no, sudah tuntung. Tuntung kalau bulan 12 tadi. Iya. Habis dah. Habis dah, anu, laporan bubuhan poskes lagi. Oh, lawan gajinya aja lah, aja. Ada kan. Yang kada mata, yang kada diturusi, Bang. Di situ mana melihat orang samalam mata kami minta ubat kalau ke sini. Di balai sini, tejungkang kam urang tuh. Kayak apa? Nah, kita manungkatinya pakai nang apa? Nang ada. Nah, nang galam-galam kayak ini, nah, bah, dipajak. Dapatnya motor cilai satu mata. Mun kada nang baikat, nang kayak ini, tini iya jua. Dirabai, ya, nah, iya, bagi Bang. Abang, diandak rabanya. Di situ, nah, am orang rabah. Anu, dalam benar. Tejungkang semalam orang gondol. Dikit-dikit banar kalau tuh yang aspal yang ada, naiknya lagi. Kadang tuh kayak ini jua. Jalan ni ngaran kada kawa disalahkan, saurang ai lagi bahati-hati. Iya. Sudah tahu posisi jalan kayak ini nih. Iya. Kita tuh bakandaraan tuh sambil balilihat. Nah, kayak ini nah, sambil balilihat, jangan laju. Iya. Nang ini uma-uma lihat jua pang ulun urang nang kayak supit. Sabalah nyubalah ni anu cilai banyunya limpuar. Jar ulun, "Tarabah, dabuk," jar, han, kada lah. Apa tuh ya? Makan jurang. Ulun santai guduk-guduk ulun. Ulun tuh santai dah dibalap. Oh, jar ulun nah. Coba kada nang apa pang, berarti jarang. Handak menyambat bahati-hati, mana, anu, sampat sorang bapandir. Ya, mun kalau menghadangi ke mata. Kita jaku nih. Ah, kayak itu nah, diandaki plang kayak itu kan, nah, bagus. Iya, jaku teh raba-raba kan, kada ada plang-plang. Mahadangi wifi, aku jua belum datang lagi wifi. Kada wani kalau urang, banyu dalam nih. Belum dipasangakan buhannya leh. Belum. Belum lagi, entah Mang Udin aja nyar. Habis anu kalau talinya semalam. Kami cuma mengungsi ke situ pulang hari-hari kami. Nah, mana aja. Ada apa tasangkut? Ayam. Ayam, mah. Plastik. Kenapa itu? Anak ke situ. Tagugur, Mat. Nah, apa aja? Ada yang tagugur. Lihati pang, Mat. Kami sampai ada Jumai. Udah, di sini aja. Eh, sini kah? Oh, eh. Bang, apa aja? Nunuk wadah Haji Udin jadi keladi. Iya. Aduh. Nah, hendak bepadah aja, Ji, jom kita transfer ja. Mun kalau berapa juta aja ada lagi. Jalan-jalan. Iih. Nah. Yo, sama-sama. Apa kita tadi, kada apa lah, Mat? Aman. Kopernya aja. Itu supaya kada santuk langsung. Tapi kada ada jua nang, ya. Supaya kada sampai langsung. Wadah di kawa ai mutung nih. Dah, anu aja. Han, kaya ngitu aja, aman lah. Masih tah. Berarti ini mundur burit kah? Alah. Kada apa ai. Oi. Kada tamati, eh. Eh, iya ha. Yo, pakai lah ai. Kada apa ai. Eh, yo, assalamualaikum. Mundur burit kawa ai kalau kami nak. Kawa, supaya kawa. Aku menarik dari jauh. Eh, eh. Banyak kah? Nah, nyata gasan kakang patai dulu. Aku tuh, Mat ai, kaya kantor gitu, Bang. Mun kantor calap, gimana pun kok. Oh, berarti kurang lebih kantor nih. Nah, kan belum ada besurut lagi. Jadi aku aja kata gana banyu nih, kan, apa? Ini masih benaik, iya, Bang. Masih benaik. Oh, badahula. Ntar lah, Cil. Iya, Bang, buat, mana kamu, Kak? Atau hendak umpat di belakang kah? Kami berjalan aja. Eh, ayo, bedulu dikit. Para kaji Jepang lagi sampai ini hendak anu Haji Udin ja. Mancari apa kah buhan sidin? Cari kaladi aja. Oh. Nah, bepanjang-bepanjang tarus sehari-hari. Makanya, aku matanya aku jaga, ibarat anu kan kada apa-apa. Nang gana tu sudah ya kalau bearah ka bearah, bearah basurut. Nang ini masih hujan kada hujan batinggi terus nah. Tinggi terus. Habis dinaikakan buhannya li ke atas teh. Apa? Calapan udah berataan tuh di halaman. Oh, Mang. Liwar santainya tuh padahal bamutur ya tuh pacul nang kapar bawah tuh, nya anu lo banyu kalau mangis Naik sih. Eh, eh. Nyata ai menang sa apa ada, eh, ada kucing. Ya kada anu, Mat, aja kayanya begana aja aku, kada apa-apa. Eh, ini banyu nih lihat ya. Banyunya sasagi naik. Oh, banyak aja ya kalau kan kang patai. Heh, kada jua lagi calap begawi ya hari-hari. Eh, eh. Kada tahu ngapain tuh. Ada jua lagi aja. Nyata ai mun mahadang dapatnya nang satabah leh. Makanya. Dapatnya nang satabah bertambah kada lah. Untung kita nih li anunya kada anu, Mat, leh. Yo, jadi, Bang, isteng lah. Untung kita nih jaku banjirnya perlahan. Iya, itu pang. Masalahnya di daerah Sungai Tabuk li anu masih Dalam masih pang, di daerah Sungai Tabuk masih anu jauh dalam banar. Meskipun buhannya pasang surut tapi matahari, lawan jua hujan pun satumat palingan itu. Awam pang sanggup, tawam lah nya di hendak masuk itu nang dalam banar nang tanggung sekolahan PAUD. Amun sekolahan anu, Mat ai, mubuk. Aman ja kalau sudah masuk Jejangkit. Di yang dari lurus tuh ada banjir situ. Seberataan, cuma yang handak masuk sebelum naik jembatan Jejangkitnya, nah di situ yang tedalam. Dalamnya semana, Mang? Amun kada kawa di kami kada melewati situ pang lah, cuma kendaraan asa kada ada taliwat lagi pang nah arah situ. Kalau handak tanyaman pian handak ka Jejangkit lewat anu sana kalah, Sungai Gampa. Sungai Gampa tuh ada di situ tulisannya arah Sekumpul, arah Jejangkit. Oh. Nah, aman jalan situ, keluarnya di puskesmas Jejangkit, anu, Jejangkit Pasar. Jalannya tanyaman meskipun apa tadalam-dalam jua sebujurnya, cuma jalannya aspal. Kalau di situ jalannya masuknya tuh sakit. Ah, mending pulang aja dulu nak lihat teman ulun. Iya, pokoknya kalau mau ke Jejangkit jua tuh mending jalan sana. Belum pernah lalu sana kok, Mang. Oh, pokoknya dari Sungai Gampa tuh kan arah ke Marabahan. Nah, dari belokan arah ke Marabahan tuh sekitar setengah kilo, ambil kanan, ada tulisannya, betulisan anu tembus Kumpul. Nah, tuh keluarnya langsung di Jejangkit Pasar, puskesmas pas, kada ada belok kemana-mana, kada ada, langsung sampai ke Jejangkit. Iya, makasih banyak, Mang, ya. Aman jalan situ, inggih. Sini awam pang pian, inggih, entah sampai atau kada. Dalam pang masalahnya. Tapi mun sidin handak mengarasi betarus. Ini jauh leh. Hah? Jauh, iih. Handak mandatangi kawan ja. Dalam pang masalahnya, kada wani mah. Oh, kawa aja busia anuhan, kan kada nyaman jua. Amun di sini kawa ai pang, cuma kada tahu nang di muara Jejangkitnya tuh nah. Kada kawa, Mat ai, anu semalam mubuk-mubuk di parko tuh. Nah itu pang, takutannya tuh itu saurang kena madahakan jurang, ai kawa haja, ii kawa. Urang mubuk-mubuk. Eh, mending suruh telpon ha ya lo, ibaratnya ambili kah kaitu nah. Malam-malam tadi haja iparku bulik jam kada sekdes jalan Handil Lima. Eh, han lo buhannya, buhannya Jejangkit ja rata-rata jalan Handil Lima. Jalan Gampa buhannya. Nah ini teh betambah terus nah. Betambah. Bapanjang-bapanjang tarus nah nang limpuar nih. Oke, off dulu nah. Oke, off dulu.